Sana hansuahna kicing tak ong piaksak khai manin ah, siapa leh Topa tungah lungdam thu i puak hi. Tu-in ah special number la ong saksak dingin ah, Lia Nunhoih i sam ding a, tua khit ciangin ah lungdamkohna, Pa Tuan Khan Lian Thalloh a kipan in ah hun khat ong om ding a, tua khit, lungdamkohna khit ciangin ah tuanvai lamte a kipan thupulakna ong om ding ahih manin tuanvai lamte zong kigingsa in ah, thupulakna bawl ding penpen kigingsa in na om pah leu cin. Tu-in ah Lia Nunhoih i sam hi. Ni kipahhuai, hun hoih manpha tak hon musak i biak Pathian min ka phat masa hi. Huleh tuni u Thas leh u Grace nupa kituak tak leh Toupa vualzawl inkuan hi thei di deihsakna toh Kitenna siangthou chih la Pathian min phat in a i ban sa di. Limbuka topa, na tatsa na mite, na minsa kitena, e din long wa sain, he kitena siang thou, na man wa zorila, ina tong siang malelu, Kuan bangkit den sako. Tau pa fo soi kiten na siang ko. In kuan le sap tu ma di na manta, na manta hiti. Nang nang nama fo soi. Nang hon nei Christian kwa, isakino. Topa hon kolin, sia toki tena, asiang tuna himanin, namin hon tokung. Ena dan siang ko, walao in kipela, tu son kan son son dingin, tu pan hong wa so he. Tu pa fo so in kipela siang ko, in kuan le sap tu ma di, nu man Pamang pa hiti, pamang nama fo soi, pamang dai Christian kwa, isakino. Kipena siang thou, ami siang thou tenso, kopi ai ang kong dingin, limbel tou pan hon dei, tou pa dei kipena, mabang ipat siangin, tou pa na hon Siangin, hoy asa mama he. Pau pa fo soi, kitena siang thou. In kuan le sap tu ma di, nu man pa, pa man pa, hiti. Na man na ma fo soi. Nang hon nei Christian kwa, isakino. Program a tawpna lam i tung suk ta, phatna lasate zong nuam a, thugente zong ngaihnop a. Tu-in ah lungdamkohna ong zaksak dingin ah Pa Tuan Khan Lian Thalloh mah hun i pia hi. Amah khit phet ciangin ah tuanvaite. Masapenin ah mopawi ong lungdampih a ong uap khempeuh, na vekun ah ong cibai seng lo kai manin ah, hih mun ah panin ka khut lamin ong cibai ning ei. Kipahhuai mahmah pawlkhatte, a Tau Khampi zong na om ta ding ua. Gen loh theih loh lungdamkohna ahih manin ah, hun tom khat ong zang ding hi. Lungdamkohna thugenna vai khat i neih ciangin ah na ngaihtuah ngei uh hiam? Vaidawn thugenna toh, inntek thugenna toh, lungdamkohna a pai a luang pi khat kibang den kei maw? Vai mo na ka lawmten vaidawn thu genten, inntek thu genten nileh thu gen ding tampi ong gensak khin uh hi manin ah, ken zong a gen khak loh uh a ka theih pawlkhat kong gen ding a, nong sansak ciat ding kong ngen masa hi. A masapenin ah, Pasian in Thas leh Grace a kitheih tung a kipan in ah Kha Siangtho na kemsakin, indongtate kisawl leh koikoi in tua takang Kha Siangtho na makaih in lemsa toto in ah Biakin mahmah zong kitenna siangthou te, Kha Siangthou mai nang makaihsak a Pasian in. Kiteng khin in tu-in mopawi, nekpawi i chi diam, whole program na tan zou khin a ong koih i Pasian ahih manin a, amasa penpen in Pasian tungah lungdam thu i puang masa hi. Tua zoh chiangin mipi hizahta kong muh chiangin lungdamhuai petmah, khat bebe kisuanlahhuai. Kou a pute a kipan in a, thas mahmah zong sihna manna, nopna dahna kihel zoulou penpenpen, hong theihsa uh hi, agen sau keileng zong. Hinapi in mi hizah in ong lungdampih in, ka hoihlouhna te hoihlouh a ong thuk lou in a, ka hoihlouhna te siamna Pasian in na tung thuk na hih man un a, hichi bang ong uap, hichi bang ong lungdampih te tungah Topa'n a zah tampi'n thupha ong pe chiat ta hen. Thu i gen chiang in a lungdam koh te alian teng kikou masa in aneu lam te anunung a kikou in a, kei'n tua dan a koh ding hoih ka sa lou ahih manin a, alaklak in a kou ding a. Tua ban ah tuanvai te a gim mahmah ding ua, gan thum leh li bang gou ahih man un a, zan kim zan khang a zou buaipih ding uam, gim mahmah ding. Amin un zong lou sese dah ning, Tanupa makaih in a tuanvai ding a dise, mi nih leh thum a makai ding, tua te'n ong makaih ua, gim leh tawl khawksa lou in a, ei teng nek ding maw, i kipawl limna ding in a ong bawlsak uh ahih manin a tuanvai te tungah leh tanu te khempeuh tungah, na mawhpuakna chiat uh ong zohsak na hih man un lungdam thu kong puak nawn hi. Tua chiangin biakin hitaleh, hi mun hitaleh, tanmun nei khempeuh na ong pai lou om lou in a, na vek un ong pai kim chiat in a, na mun uh ong luah in a, i program ong buchingsak vek na hih man un a, hite hangin zong nou teng tungah lungdam thu kong puak nawn hi. Tua ban ah Pa Lang Hau Lian leh nunu amin, Agou tanu aneu a kipan a ong keptak saksak in a, a pichin chiang tan a ong kepsak in, tua ban ah kou khut a ong ap khe chih khawng ka ngaihtuah chiang in a thupi ka sa mahmah. A lungsim uh dong piching a, inkuan muanhuai zong ahi ua. Pa Lian Lang Hau Lian te inkuan tungah zong, tanu man takun hong pia uh ahih manin a lungdam thu ka puak hi. Tua ban ah biakin a kitenna pawi a, pawlpi upa te'n, LCC, Local Church Committee te'n vai ong saisak in a liang tu-in a san zong amau ong si in a, hall arrangement leh bangkim ngaihsak uh ahih manin a, Local Church Committee te khempeuh tungah zong lungdam thu ka puak hi. Tua chiang in a pastor kitenna hong neihsak leh pastor hi mun a hunhun ong neihsak te, Pa Khup Khen Mang leh, Pastor Khup Khen Mang leh Pastor Dai Mo Lian tungah zong takin lungdam thu ka puak nawn hi. Tua chiang in a la siam tak a ong saksak nungak nih leh nupi khat hiam ka thei a, Le Lun Ching bang zong tutan Pasian na zang lai a, thas muan pate tu kisam kaihna na neisa khat bang zong hi a, la sang tel kha thei chih chiang in a, Pasian gawm kawikawi hi ka chi a, kipahna liang ge ka. Tua chiangin nungak lasa ki bang zong siam tuak petmah uh, muanhuai petmah uh. Hibang hun a mopawi sulim ding a Pasian phatna ong neihsak na hih man un a, lungdam petmah in a, na tungah lungdam thu kong puak hi. Tua chiangin anai a agamla pan, khosung mi pan in a kong chial khempeuh uh ong pai ua, ong subuching na hih man un. Kou teng kia leh program tang teng kia chih nom in a zang leng nop loulou ding ahih manin a, mipi ong paikhawm, naupang neu chikchik te hi-in, pi teikil kawm a om uap te hitaleh bang, ong simang uap, a gamla pan a ong simang uap te khempeuh akibang in a, na tungah lungdam thu kong puak a, athakthak in Topa'n na mimal chiat ua thupha ong pe chiat ta hen chi-in kong zou ding, ka lungdam e. Lungdam hang in a tu-in a.